Tetap kalian hari ini Kiki ingin ajak teman-teman semua ikuti kegiatan Kiki. Hari ini Kiki ini main mobil-mobilan. Terus kegiatan Kiki ya, oke? Itu dong, Bos. Mana? Oh. Semua dia oke. Jalan. Ya. Lah, rusak.